Çəmə millət nokəti de merdəti sinonim zındə. Ancəx ıştə zıvoni səpe ko karde, ıştə zıvonədə qəp je, əməni peroxne bəzne. Ğeyri-tolışən ıştə əğıli tolışi zıvoni umutero, yəni ki, hisob kardəm ki, inkar əkəni. Əlbəttə ki, tolışi zıvonədə hiç kəs vote əzıni ki, az mutəxəssisim. Hiç kəsi ğarzış ni ki, ıştə jimoni ki bıbıri, bəştə milli, yəni jimoni həsr bıkə. Əgər ıştə səpe ko bıkəmon, hiç vaxt ıştə tolış beku əmə xəcolət əkəşnimon. Çəmə tikəy, bıvotəm ki, bı mənodə bəxtımon vardə. Imən şe-şe, qədə-qədə, əlbəttə ki, milləti bı xəcolət elementon soxtedə. Tolışi ən yolə bəlo, çəmə strategiyamon ni, çəmə qılə mövqeyımon ni. Har vaxtın xəy bıbu, xəşmon vinde şıməni çı Əvəsor TV kanalədə. Pidəme ki, sıftə bəşmə fırsət bıdəm ki, ıştəni təqdim bıkən, ıştə nomi, familiya, çı ko kardəyon, jıqo. Səlom bəşmə, dırud bəşmə. Bə sə bıbən ki, mıni bəştə teleməkan dəvət kardəyone. Çımı nom Rumiyə Hacıyeva. Az masallıvıjim. Roste, hal-hazırədə ıştə zəminədə jimon kardənim. Ancəx ve diyəro bıbu çımı jimon kardə vırə ıştə zəminəku. Ancəx mütəmadi az deştə milli problemon həxədə, milli problemon mərəğ nişo doydəm. Bı həxədə, yəni ki, muzakirəonədə iştirak kardəm. Xeyzon soybim, ali təhsilinim. Hal-hazırədə muəti məzuniyyətədəm. Çımı zınə qədərinən şımə tolışi zıvonədə dərson dəğandə. Tikəy pidəme ki, bı həxədə, çımi çətinətiyon, hosonətiyon həxədə qəp bıjənən. Çumçıko çı tolışi zıvoni bəştə rişon qornə şey qrammatik qaydəş ni, tədrisi planış ni. Bı barədə pidəme ki, qəp bıjənən. Çoknəy, çı çətinətiyon bedə? Bəle, əy bıvotım ki, tolışi zıvoni tədrisi əslində çəmə qılə muzakirəonədə co qılə məsələ bə məydon ome ki, əmə çoknə ıştə, yəni, milləti oqəte bəznemon. Əy az ıştə bı parsi cəvob dome ki, milləti hal-hazırədə rostən bəmono ve çətin qılə prosese, situasiyədəmon. Çünki, yəni, har tərəfinə bəmono hiç qılə şərait soxte bedəni, yəni, bıvotəm ki, hiç tərəfiku bəmono, yəni, şərait soxte bedəni bı mənodə. İqlə çəmə variantımon heste ki, ancəx ıştə zıvonədə qəp je. Bımiyən təğdir kardışone, bıvotəmon ki, yəni ki, təğdir, naqıri dılədə təğdir kardışone ki, əmə ıştə zıvonədə qəp jeku, yəni tikəy xəcolət kəşdəmon. Hətta ıştə nomi, yəni ki, deştə nomi ıştəni təqdim karde tikəy xəcolət kəşdəmon. Yəni əməni iqlə ısətni, bıvotəm ki, situasiyədə çəmə dast hiç vırə rəsdəni, ancəx ıştə zıvoni səpe ko karde, ıştə zıvonədə qəp je, əməni peroxne bəzne, nımardeku, yəni ki, peroxne bəzne. Təklifım əslində co cur be, ısə deşmə efirədən ım ıştə təklifi i kərən təkror kardəm, be bəzne ki, kəynəsə bı təklifi həxədə çəmə konsə cıvonon de Xıdo koməki, be bəzne ki, ko bıkən, yəni ki, vaxt pəydo bıkən, imkan pəydo bıkən. Çımı təklif əslində co cur be. Tikəy müasir, bıvotım ki, onlayn dərson anqıl qılə təklif be, ım çoknə be, həmən səmərəli qılə təklif be, cəlb karde qornə. Bıvotım ki, onlayn ısə kurson ve dəbədə qılə çiyonin. Onlayn kursədə har fənniku məllim pəydo karde bəbe, tolışə məllim pəydo karde bəbe, pidəşe əv tırki zıvoni məllim bıbu, pidəşe əv urusi zıvoni məllim, pidəşe inqilisi zıvoni məllim, pidəşe har sahədə, tarixi, riyazəti, əsas əve ki, har sahə məllim ıştə sahədə mutəxəssis bıbu. Və bı, bıvotəm ki, onlayn kursədə dərs doə məllimiyo qılə şərt bınəmon və bı kursədə handə tələbən qılə səmərəlin qılə şərt bınəmon ki, tolışi zıvoni ki umə mıtesə, bə həmonə tələbon əçəy vıjın kardə predmetədə, fənnədə tikəy erjonəti bəbe, yəni ki, ğıymətədə erjonəti bıbu. Yəni ki, ancəx dıro əmə cəlb karde bəzımon, həm tolışi, hətta bıvotəm ki, əgər əyo erjonəti bıbusə, məsələn, Azərbaycanədə kon ğıymət çərçivədə, az zındənim, bıvotəmon ki, 50 manat, bıvotəmon ki, məsəl üçün, kon, fərqış ni. Əgər, bıvotəmon ki, 20% əyo скидка, yəni endirim bəbe, erjonəti bəbe, hətta ğeyri-tolışən ıştə əğıli tolışi zıvoni umutero, yəni ki, hisob kardəm ki, inkar əkəni, etiraz əkəni, yəni ki, bəy hiç qılə formadə Bıvotəm ki, maniə kardəni. Məsələn, həftədə i kərə 30 dəğiğə və yaxud 40 dəğiğə əv tolışi zıvoni hisobədə ıştə vıjın kardə fənnədə erjon, yəni ki, ğıyməti ıştə vıjın kardə fənni tədrisi bəstəni. Ancəx ki, həmonə tolışi zıvoni tədris kardə, məsələn, kon müəllim, yəni, bıbu, az bı sahədə mütəxəssisim, roste çımı ali təhsili qorənə az pedaqoqim. Çımıku urusi zıvon bənə xarici zıvon təki, yəni ki, bənə doğmə zıvon ni, bənə xarici zıvon təki, urusi zıvoni, çımıku pedaqoqikədə təhsilim. Əlbəttə ki, tolışi zıvonədə hiç kəs vote əzıni ki, az mütəxəssisim, yəni jıqo qılə kadr ni kişvərədə. Yəni har kəsi ki piyəş bəbe, bəvədə az vey noşibim ım təklifi kardedəsə, yəni az bəştə qoroş ım təklifi kardənıbim. Tolışi çok zınə insonon, bəştə milli hestımoni ğıymət doə insonon yəğin ki, ımi karde əzıni. Və jıqo insononən, bıvotəm ki, lazım ni ki, əvon, yəni əvoni, çünki bediğət oqəte, yəni hiç kəsi ğarzış ni ki, ıştə jimoniku bıbıre, bəştə milli, yəni jimoni həsr bıkə. Yəni ım ko mütəmadi kardero, əlbəttə ki, qılə vey ciddi qılə fondi, yəni ki, koye, vey qılə ciddi, de şuuri ko kardə burjua plus ruşnəfəmon qılə soxtə koye, yəni ki, əvon bəpe dı vırədə, dı kəsi, dı qılə qrupon i vırədə ko bıkən ki, jıqo qılə ko ərsə bıbu və çəmə zıvon nımardo, çəmə zıvon dəbədə bıbu. Yəni har kəs bızın ki, az inqilisi zıvoni umutero tolışi zıvonədə həftədə 30 dəğiğə, 40 dəğiğə dərs bəstənim həvayi və bı tolışi zıvoni sayədə az inqilisi zıvoniku endirim, yəni ki, скидка, ya erjonəti bəsim. Yəni əfsus bıbu ki, yəni ki, çəməku jıqo ziyalı, ruşnəfəmon ğıvvən hese çəməku, şukur bə Xıdo, lazımi səviyyədə, yəni ki, həqiqətən hese çəməku, ancəx ki, burjuazi pəydo karde çəməku, yəni ki, ən, bıvotəm ki, çətinə ko ım. Jıqo qılə, yəni, muzakirədə bino be, çəyo sıxan, bıvotəm ki, sıxan qəvədə beşe. Yəni, bıvot, çünki birdən qirəm jıqo kurs be, şımə əyo hozoyon tə dərs doy, rosti be bəvədə çımı qədə əğıl hələ ki haft manq qədə be, votıme ki, ha, çünki sıxan votəme, məli ha, yəqin ki, hozo bəbim. Jıqo be ki, i manqi bəpeştə Cabbar müəllimi de jıqo qılə, yəni ki, jıqo, bıvotəm ki, konkret de jıqo təklifi ni, ancəx məhdud qılə çərçivədə tolışi zıvoni umutə kəsonro qılə kursi həxədə bəmı, yəni ki, muraciətış karde, ım təklifi doə odəm təki az, yəni ki, etirazım nıkarde. Ancəx az hejo votəm, ısətən votəm, az tolışi zıvoni zınəkəs bənim, əğlətiku bı zıvonədə qəpjəkəs bənim, ıştə zəminədə yol perosəkəs bənim, ümumiyyətlə, və ıştə zıvoni 32, 33 sinni bəpeştə, yəni ki, bino kardəme umute. Ancəx ki, yəni, hisob kardəm ki, ısə çımı roste səhvonən bəbe, tikəy nıvıştedədə odəm tikəy fik karde-karde nıvıştə, ancəx qəp jədəsə, şifahi qəpədə tikəy bə tolışi zıvoni co yad qılə elementon, sıxanon istifadə kardəş. Roste, nıvıştedədə tikəy inson çok nıvışte zındə. Yəni ki, boçi çımıku ım bəməl ome tolışi zıvonədə de se-ço sori dılədə, yəni ki, jıqo qəp je, çünki az çı əğləti bı bəştə zıvoni, bəştə kiyəti, bəştə milli hestımoni jı anqıl qılə odəm bim, yəni ki, ve odəmon çımiku xəcolət kəşə momentədə az tolışi zıvoni nıznə-nıznə votəbim ki, az tolışim və az tolışi zındəm, hərçənd ki zındənıbim. Hisob kardəm ki, əmə ıştə səpe, inson təki, əgər ıştə səpe ko bıkəmon, çımi həxədən yəğin ki qəp bəjəmon ımru, hiç vaxt ıştə tolış beku əmə xəcolət əkəş nimon. Im xususiyət bəmı komək kardışe ki, az vey di bıbu, az ıştə zıvoni umutəme və ım səlahiyyəti, ım şələ, bıvotım ki, bəştə, yəni ki, bəştə qi peqətıme. Əslində ki, az çımi əlbəttə ki mutəxəssis nim. Və tolışi beginner səviyyə, ıştə zınə səviyyədə просто inqilisi proqramonku istifadə kardıme, metodik, yəni ki, bıvotım ki, tərəfi, yəni ki, inqilisi proqramonku istifadə kardıme, beginner səviyyə. Ancaq ki, əyo, yəni ki, proqrami 20 faizi istifadə karde bəbe, ancaq 80 faizi bəmə, yəni ki, bəmə aid nıbə qıləy çiyonin. Çünki əyo har çi sıxanon, bıvotım ki, votemon, bıvotım ki, əyo cat, rat, bat, məsəl üçün, az əy tolışi zıvonədə əğıli umutım, əvon co-co sıxanone. Az məcburim ki, bə tolışi aid bə sıxanon, məsəl üçün, ome, şe, varde, bəşte, pevarde, yəni ki, jıqo, yəni ki, az məcbur bim ki, yəni tolışi zıvoni aid bə sıxanon, yəni ki, ıştənku, yəni ki, bısoxtım əyo. Yəni, jıqo. Tolışi zıvoni həxədə insonon, tolış ıştəni, bəştə tolış votero dim dəjdən. Bı həxədə qəpon jəy. Pidəme ki, tikəyən ım qəpi yol bıkəmon. Şımə fikir çiçe, bənə məllimi, bənə qıləy tolışi, bənə i kəsi ki, kom ki ıştə zıvonış 30 siniku bəpeştış umutə. İnsonon boçi bəştə, ıştəni tolış votero dimışon dəjdə? Çımi səbəbon çiçe? Səbəbon, çımi səbəbon bino bə 9-minə əsriku. 1800, bıvotım ki, 23-minə soriku Türkmənçay müqavilə bəpeştə. Yəni, ım çımı variante. Əlbəttə ki, ısətnəni zəminon ki, ısətnəni Azərbaycanədə, yəni ki, əmə jidəmon, əmə zındəmon ki, ə zəminon bə ısətnəni İron kişvəri aid bə zəminon bə. Və Rusiya çar imperiya, Rusiya de İroni muharibə bəpeşt, yəni ki, İroni məğlub bəpeşt, ım zəminon qin kardə bəpeşt, məxsusən taton səpe vey yolə ko kardəşone. Çəmə tikəy bıvotəm ki, bı mənoədə bəxtımon vardə. Taton səpe, kurdon səpe və tolışon səpe. Biçi iminə taton səpe, az ımi vote ko, yəni, ini, çoknə votən, niyo kardem pidəmni, taton həqiqətən ısətnəni Azərbaycani intelligensiya, elit təbəqə bino kardə odəmonin. Rost, Azərbaycan ımi bıvote ki, yəni, nıvote, və əfsus ki, həmonə eliton təşkil kardə odəmon bəştə tırkışon votə. Çünki çəvon səpe xususi, yəni xidmətışon bə, yəni ki, ə zəminon zəbt kardəkəson tarsışon bə ki, ım İronə milləton hejo bəpişone bəştə kişvər, bıvotəmon ki, bəştə navkonəni kişvər umjən be. Bı mənoədə çəvon səpe xususilə, yəni ki, hozılığ kardəşone və taton səpe vey yolə ko kardəşone. Umumən, əgər ımrujəni ruji peqətəmon ki, ən yolə pantırkçəti kardəkəson ıştən deyni tatonin. Hansı ki, əvon çəmə kosən ve, yəni ki, İron zıvonə millət təki peqətəmon, bə parson ve nez bə qılə millətin. Çəy kurdon səpe, yəni, ko kardəşone, çəmə tikə bəxt varde ki, çəmə səpe tikə ko kardəşone, əlbəttə, tikə kam ko kardəşone nisbət fərq etibarı ilə. Im iminə səbəb. Və əve ki, hejo jo votemonon, deməli, bəməl omə, məsəl üçün, taton həxədən jo votemonon hestin, məsəl, tolışon həxədə kali votemonon hestin ki, təhqiramiz votemonon, az əy təkrar kardəmni. Məsəl üçün, taton həxədən, məsəl, çevir tatı, vur tatı. Yəni ki, çanədə pidə, tati je bəzniş, məsəl üçün. Yəni ki, çevir tatı, vur tatı. Yəni, jıqo-jıqo sıxanon hestin. Im, əlbəttə ki, xususilə, yəni ki, zınəy-zınəy ım sıxanon, ım votemonon, hətta tolışon həxədə, filon milləti sə filon vaxti bəpeştə ko kardəni və sair, yəni ki, ım məxsusən, yəni planlı şəkildə soxtə qılə, yəni sıxanonin. Imən şe-şe, qədə-qədə, əlbəttə ki, millətiku xəcolət elementon soxtedə, rişə vatedə. Çəy kon problemon bə. Əlbəttə ki, çəmə bəy, hətta çımı həmro ailəkuyən jıqo bəyon bə ki, əvonən surqin bə, bə Qazaxıstan. Xan, bəy, kali muəyyən elit, səvodin, ruşnəfəm təbəqə, bıvotəm ki, peşo surqun bən. Yəni ki, jıqo təbəqəən surqun bedəsə, əmandəni jitonədə mandə milləti çı ixtiyori, çı, yəni ki, əvın, yəni kütlə çı ixtiyor sahib heste ki, əv çiysə boştə milləti yo bıkə. Əsas, yəni, dıminə, bıvotəm ki, dalğa, dıminə mərhələ, yəni ki, jıqo qılə insonon ıştə rişəku diyəro karde bə. Im dıminə tars, jıqo bıvotəm, yəni ki, ım har qədə-qədə insonon daxilədə tars bə əməl omə. Həmçinin eyni zamanda. Çəy əlbəttə ki, dımi paralel tırkçiyəti təbliğ bə. Əlbəttə ki, ımi tırkon ıştən kardəşone, yəni jıqo qılə bə tırkon ve qılə şərait soxtəşone. Tırkçiyəti təbliğən dımi paralel şe, əlbəttə ki. Əve har kəs hejo piyeşe ki, tırk bıbu, bəlkə bə hurmət boy. Yəni bəy hurmət bınon. Məsəl üçün, insonon tırki zıvonədə, hətta votən ki, çəmə diyədə ən iminə tırki, məsəl üçün, votən, məsəl ki, ən iminə tırki qəp jə kəs çəmə ailə bən, ki, soxtə çəmə ailə, yəni ki, ımi dı fəxarəti, yəni ki, insonon votən, yəni, ve qılə yolə, yəni ki, çiy kardəşe, yəni, jıqo qılə təbliğat şe, əlbəttə ki. Yəni, əvon zərrə-zərrə, jıqo, yəni, pillə-pillə, уже insonon bı mərhələ omə ki, əv bə Çingiz Aytmatovi əsər təki manqurt bə. Yəni ki, insoni ıştən dastədə nıbə qılə çiye, çəyən peşçimi çəmə ıştən qıno omedə, peşçimi. Əlbəttə ki, əhali, bıvotəm ki, xısusən, yəni, vicdone, ğeyrəte, milli mənəvi hisson oğətiye, ım bə har kəsi doə bedəni. Yəni ki, ımən çı Xıdoku bə har kə fərdon doə baxşəye. Yəni ki, Xıdo bə kisə baxşə doəşe, ım hisson çə odəmiku hestin. Bıvotəm ki, ım hisson har kəsiku ni. Isə ve səğ bıbu bə Xıdo ki, jıqo insonon çəmə cəmiyyətədə hələ ki hestin, çəvon dəvom kardə kəson, inşallah, bıbu ki, əmə nıbardəmon. Yəni milləti səpe qıno ekarde rost ni. Azən ve vaxti ekardəm. Dı fərdon qəp jədəsə bedə ki, milləti, votəm ki, yəni, qıno şıməkuye, imkan mədənən. Yəni, çımı ən ve vaxti səhv qətə çiy çiçe. Tars ve yolə çiye, tars insoni hambol kardə, tars insoni nokə kardə. Yəni, çəmə insononədə nokə qılə psixologiya formə dəşə bə çəvon ağıl. Çəmə millət nokəti dı mərdəti sinonim zındə. Əvon nokəti kardən, bəvon jıqo omedə ki, əvon mərdəti kardən. Yəni, ısətnəni zəmonədə çımı müşahidə, rosti az ve diyəroim ıştə məholiku, ıştə eliku, ıştə, yəni, keşvəriku, zəminiku. Ancəx ın, be bəzne ki, az səhv kardəm. Az votən mutləq az rost votəm. Ancəx az çan soron ımi müşahidə kardəm ki, insonon, biçi az bı qərar oməm, biçi az bı nəticə oməm. Çünki əgər mərdətiye, bə insoniku xahiş kardəş ki, tı bıştə milləti royən mərdəti i zınqıli bıkə, i tikə bıkə, əv rəyrə tərsidə. Votəni, fılonkəs mıni bəqəte, bəsmankəs mıni bəhəvəte. Bəs çoknə bedə ki, fılonkəs tıni qəteku tərsidəş, ancəx bıvotəm ki, məlum qılə bölgədə mardeku tı tərsidəniş? Tı zındəş ki, bəy, əyo bəşış, tı, ya bəxtı varde, əgər bəmandeş, bəxtı nıvarde, bəmardeş. Yəni, tı iyo mərdəti quya nişo doydəş. Ancəx ıştə elementar həxon səpe ko kardeku tı tərsidəş ki, kisə mıni bəqəte. Maksimum bəqəte, ancəx tı bəjişəni. Yəni, əmə bə hiç kəsi ım qəti arzu kardənimon, və yaxud hiç kəsi qılə faciə arzu kardənimon. Yəni, mərdəti ım ni. İnsonon mərdəti dı nokəti tikəy səhv eğandəşone, çəmə millət. Şımə bənə zənəni nişo bedə ki, ım mərdətiyon həxədə, deştə həxon barədə mubarizə karde məsəlonədə fəaliyon. Az jıqo parsem pidə ki, tolışi zənənon, pidəşe Ozərboyconədə, pidəşe çı tolışi ıştəni cəmiyyətədə, çanədə fəalin? Bə tolışi zənənon ısətnə vaxtədə, jıqo tolışədə jiyə kəson xısusən, bəvon fəal vote bəbe ki, əvon çı tolışi zıvoni həxədə bıbu, hüquqon, təhsili həxədə bıbu, bəvon qoroş mıbarizə bardəbın, ya bardənin? Hə, tolışi jenon həxon bıvotedəsə ki, yəni ki, tikə çətinə parse bəçəy qoroş ki, həqiqətən ım sahəyən çəməku tikə lanqedə. Əgər bə Azərbaycani keşvəri diyə bıkəmon, çəvon arədə əmə statistika məsedəmon, vindəmon ki, təhsili səviyyə qoroş, yəni har dövronədə çəmə tərəfi jenon, kinon tikə təhsili səviyyədə bə dumo mandə. Im i. Yəni ımi az votdənim, ımi, yəni rəsmi statistikon həmişə jıqo nişo doydən və azən bı statistikon bovə kardəm, çünki ıştənən müşahidə, rosti iyən votdəm, ve nəzəroyən nıjim, ancaq ki, əyo bə vaxtonədə, yəni ki, müşahidə kardəme, ısətən jıqo proseson müşahidə kardəm. Həxon ə vırədə bedə ki, əyo ımum dınyovindemon herhıvıj bedə. Jenon həxon, bıvotəmon ki, həxonku qəp jədəsə, az hisob kardəm ki, nav bənə bəpe çı merdon həxonku qəp bıjənəmon. Merdon çanədə həxışon heste? Merdon həxon votedəsə tikəy çoçon omedə be bəzni ki, har kəs hisob kardə ki, yəni çəməku merdon həxon yəni ni ki. Az hisob kardəm ki, çəvon həx zınə çiyon hələ həx ni. Merdon dınyovindemoni bəpe diyə bıkəmon. Çımi səpe ko bıkəmon, bəvədə əmə dərəsimon ki, jenon, kon jenon həxışon hese, kon jenon həxışon ni, və yaxud kon jenon şansışon hese bı həx sero, bıvotəmon, ıştə sıxani votero. Qılə cəmiyyətədə bənə, bıvotəmon ki, kamil qılə şəxsiyyəte ki, iştirok kardero, jeni həxi cəvob doy qoroş, az bəpe merdiku iminə növbədə, az jıqo his kardəm ki, yəni, ım çımı, yəni ki, omə məqşəye. Nəticəy ki, merdiku bəpe qəp bıjənəmon. Diyə bıkəmon, tolışədə merd çanədə zumande. Və əvon zumandəti çiçədə vindən. Bəçiçi tolışi merd, bəçiçi zumand votdə. Kom vırədə, kom momentədə ıştəni zumand his kardə. Az tolışə merdon, yəni ki, bıvotəmon ki, ən məşhur tolışə merdon, iminə formə, dıvinə formə aid kardəm. Qılə formədə merdon hestin ki, əvon pidəşone ki, zumand bıbun kədə, məsəl üçün, əvon ve vaxti ali təhsilinə, ısə dəb eqınə, har kəs ali təhsilinə kinə pidəşe boştəno, çı zım səvodinə kinə pidəşe, həson səvodinə kinə axtar kardən. Ancaq ki, həminə ali təhsilinə jen, ali təhsilinə kinə omedə bə kə, votə ki, tı bəpe ko nıkəş, çımı kədə bəpe ıştə ali təhsili çımı kədə bəpe nişo dəş. Əy çoknə nişo doy bəzne, zındənim, yəni ki, əlbəttə ki, əçəyən təsirış hese, dı səvodinə jeni dı veyən herhıvıj dınyo vindemon nıbə jeni arədə fərq hese. Ancaq həmişə jıqo ni. Im odəmon iminə növbədə fik kardənin ki, əvon ım jen ali təhsil se qornə 11 sor bə məktəb şə, bımi merdə məlimən dərs də, jenə məlimən dərs də, dı zoonən i partə nıştə və 4 sorən ım odəm ali təhsil se qornə dı har cəmiyyətədə, yəni ki, ım 4 sor mütəmadi bə, iştirokış kardə. Yəni bı mənodə əv bəyo eyb ni, ancaq qirəm əçəy kəy boy çəy qılə cəmiyyətədə iştirok bıkəy, əv ıştəni dərhal zəif qılə merd hisob bəkə ki, əçəy jen konsə cəmiyyətədə iştirok kardə. Çımi səbəb çiçe? Çımi rişə çı konco omedə? Çımi səbəb əve ki, həmin merd ıştən zəife. Həmin merd ıştən bəştə bovə kardəni. Həmin merd ıştən səpe ko karde əvəzi ıştə jeni həxon çərçivə eğande, məhdud karde, hisob kardə ki, ım ən rostə roye ki, az əgər ımi bıvotım, bıkəm, bəmı bəvoten ki, əhsən, tı vey zumandə merdiş. Çünki əv tənbəloti kardə, əv pidəşni ki, əvən bəştə jeni səviyyədə qılə merd bıbu, əvən zumand bıbu, ali təhsil lazımesə, əçəkuən ali təhsil bıbu və ıştə jeniku hukmən i pillə. Yəni ım çımı, yəni ki, fikriye, merd bəpe jeniku bəji nıbu. Əğli səviyyədə bəpe bəji nıbu. Çı boy-bıxunədə bəji be bəzne. Əgər çəş iyən dı vindəşe, pidəşe, boy-bıxunədə bəji bəbe. Ancaq əğli səviyyədə bəpe bəji nıbu. Ya de ıştə vıjın kardə kinə bərobər bıbu, yainki i pillə, hiç nıbu, əçəku bəpe bıbu. Jıqo biyədəsə, hiç qılə jenon həxədə əmə hiç qəp je ehtiyoc nəbi. Və əfsus ki, bedə ki, ha, çəməku ali təhsilinə merdonən, yəni ki, ıştəni nanqıre dılədə zumandə merd hisob kardən və jenon qılə məhdud qılə çərçivə dənodən. Yəni har ali təhsilən ruşnəfəm bedəni ki, onda cəmiyyət ruşnəfəmon pur əbi. Imruj vote bəbe ki, har kəs ali təhsil se bəzne, ım уже qeyri-adi qılə hol ni bə cəmiyyətiro. Jıqo, bəli, jıqo iminə formədə merdon jıqo merdonin çəmə. Az bəçi ımi votdəm? Çünki har jeni həxon əçəy dasoku se bəni. Yəni jenon həxon çı merdonku elaşkedə. Dıminə formədə merdon çoknə bedə? Dıminə tipədə merdon, jıqo merdon hestin ki, çəvon jenon ümumiyyətlə cəmiyyətədə ıştə vırə zındəni. Konco kon sıxani, kon davranışi, çoknə ıştə barde lazıme, əçəy təhəri zındəni. Əv hisob kardə ki, əgər merd çımı, yəni ki, vəy qətəş ni, az çiç bıpime, konco çiç bıpime, karde bəzni. Jıqo biyədəsə, az vote əzınim ki, tolışədə jenon həxışon ni. Jıqo vindəm, əzə merdon tikəy həxışon kame. Hətta jıqo jenon dasədə tikəy əvon şey mandən ki, yəni ki, əyo уже jen idarə kardə. Yəni ki, jıqo, əve az konkret vote əzınim ki, tolışədə jeni həxış hese, ya tolışədə jeni həxış nişe. Yəni ım har çi çı merdiku elaşkedə. Merd ıştə vəzifə kədə əgər bə jimon rosni zındəsə, əyo jenən ıştə vırədə bedə. Yəni ki, əyo merd ıştə, bıvotım ki, zumand, az fiziki zumandətiku sıxan şedəni. Fiziki zumandətiku bıvotəmsə, ilahi ğıvvə, təbiət merdon çı jenonku fərqin qılə, yəni ki, bıvotəmon ki, fərqin soxtəşe. Əlbəttə ki, fiziki mənodə merd çı jeniku zumand be, ım normal qılə çiye. Bəli, istisna halon bedən, əmma normal qılə çiye. Ancaq adi çəmə pemujə ham əve ki, merd çı jeniku fiziki mənodə zumand be. Ancaq mənəvi mənodə hər vaxti ım jıqo zumandəti ıştəni nişo doy zındəni və bino kardə jen çı merdi tono asp rome, jıqo bıvotəmon, yəni ımən normal qılə hal ni və bıvotəmon ki, jıqo qılə jenon bə vırədə az vote əzınim ki, jenon həxşon ni. Imən normal ni. Seminə tip merdon hestin ki, bəli, əvon bəştə əmin qılə şəxsiyyətin, əvon bəştə bovə kardən, bəştə ağli bovə kardən, əvon çı jeniku tarsedənin və məsləhəti ku kəfşənədə Çı zınım, dustənışonku sedənin, əvon ıjən məsləhəti ıştə bovə kardə, ıştə vıjniyə, ıştə piyə jeniku sedən, bəy həm bənə həmro təki diyə kardən, həm bənə dust təki diyə kardən, həm jimoni həmro təki diyə kardən. Bəli, ım seminə formədə merdonin ki, həmroçiyəti ki, az ım tipi bə har qılə tolışə ailə orzu kardəm. Əve ki, həxon votedəsə, az konkret vote əzınim ki, jenon həx heste, jenon həx ni. Əlbəttə ki, çəməku iminə tip çımı votə merdon tikəy veyəti təşkil kardən. Yəni ki, ıştəni zumand his kardero, əvon çı jenon həxon tikəy bə çərçivə dənodən, hisob kardən ki, de jıqoro əvon zumand bəçiyen, əve ki, bızının, hurmətinə merdon, de jıqoro zumand çiye bedəni. Har şey həxədə qəpmon jəy, həmən çiy zındəmon ki, çı tolışon kali hissə Urusiyətədə jiyedə. Az... Bəli. Im həxədə parsem pidə ki, Urusiyətədə jiyə tolışon çanədə fəalin, əvon bənə tolışi ruşinfikon ıştəni bardən, tolışi həxədə fik kardən, vəziyyət çoknəye? Bəli, çəmə tikəy bəxtımon vardə ki, çəmə ve milləti ve hissə, vote bəbe ki, Rusiyədə jimon kardə, Urusiyətədə jimon kardə. İyo çanədən Azərbaycanədə az, yəni ki, hiss vindəm ki, bə Urusiyəti tikəy, yəni ki, munasibəti co curən bıbu. Ancəx az hisob kardəm ki, şukur bə Xıdo ki, roste, çəmə ıştən zəminonku diyəro be veyən çokə əlomət ni, ancəx həmən şukur bə Xıdo votdəm ki, əmə resmə tale jıqo vardə ki, çəmə veyni millət diyəro eqınə. Və Rusiyədə vində həqiqi... İsə Azərbaycan ki, bəştə tolerant votə, bəştəni, yəni, jıqo təqdim kardə, hərçənd ki, əyo tolerantçətiku qılə elementon nin, əv ancəx, bəştəni, bə dınyo nişo doydə tolerantəti, daxilədə əvon nin. Ancəx çı Rusiyə jıqo qılə problemış ni, əv ıştəni bənə tolerantə ki nişo doy, nıdoy problemış ni, çünki, yəni, az de har milləti, yəni ki, çəmə ətrafədə bə, de ləzqion ko kardəmone, de kumıkon, tırkə, məsələn, əvon tırkə tayfən, əvon, çəyo, tataron, başkiron, yəni, çəmə ətrafədə heste, yəni, ko kardəmone, çı milləton iyo problemışon ni. İyo Rusiyədə, roste, be bəzne ki, fərdon arədə konsə konflikt eqınedə, əy har qılə mübahisədə, har qılə sıxan vote, yəni ki, qəvədə beşe bəzne, bıvotəmon ki, çəmənən iyo jimon kardə milləti veyni, hiç kəs çımıku tikəy rık nıkə çımı sıxanonku, çəmə iyo jimon kardə milləti veyni faiz betəhsilinə odəmonin. Və konkret çı diyonku iyo omə odəmonin. Yəni ki, iyo çı şəhəronku iyo odəmon, vote bəbe ki, 1 faiz, maksimum 5 faize. Əlbəttə ki, jıqo odəmon urusi zıvoni nızne-nızne, müəyyən təhsil səviyyə nıbe-nıbe, iyo ıştəni, jıqo bıvotəmon, barz qılə millət təki barde ve çətine. Və əlbəttə ki, bı mənoədə urusonən, bıvotəmon ki, çəvonən dıl bəməni, əlbəttə ki, əşıni. Har kəs ıştə tono sivil qılə insoni vinde pidəşe. Və bı mənoədə kali-kali sıxanon, votemonon bə məydon beşedə, çəyo çəmə millət, bıvotəmon ki, bevaxt rık kardə ki, quya urusonən əməni bəqəm kardənin. Hərçənd ki, normal tolışən qeyri-sivil tolışi bəqəm əkəni jıqo situaţiyədə. Yəni adi, hejo ımi votəme, nıvbədə mande hələ nızne odəmi azən bəqəm kardənim, nəinki urus, məsəl üçün. De rüşvəti ko karde adət kardə insoni azən bəqəm kardənim, nəinki urus. Yəni jıqo-jıqo çiyon hestin ki, əvon hisob kardən ki, ısə uruson bəpe əməni bəqəm bıkən. Zıvoni zındənimon, ım iqlə dard. Iştəni kali vıronədə barde zındənimon, bedə ki, yəni ki, ım dı qılə dard. Yəni ki, kali elementar çiyon hestin ki, qədə-qədə ısə iyo yol bə əğlon, əlbəttə ki, ım bə iyo yol bə əğlon qətiyyən aid ni, qətiyyən aid ni. Əvon iyo nəinki har çi zındən, hətta lazımi strukturonədə koən kardən. Və iyo hiç qılə fərq ni ki, ım kon millətədəy, kon millətədəni. Bəli, bıvotəmon ki, bənə mı təki məktəbi, universiteti co kişvərədə sə kardə odəmi, boy, birdən-birə urus tıni bəştə sahə uyğun bırədə qəbul bıkəy, jıqo çi hiç qılə kişvərədə ni, həmçinin Rusiyədə ni. Yəni iyo kali odəmonku, yəni, vərdişin, vote ki, iyo urus əməni bəqəm kardəni, jıqo qılə şey ni. Ancəx ə əğıl ki, fərqış ni bəyo tırke, tolışe, erməniye, çı zınım, qurciye, çı zınım, çiçe, ə əğıl ki, iyo moədə bə, urusi, yəni ki, mentaliteti zındə, iyo qaydə-qanunon zındə, bə ıştə ixtisasiyo ko karde, bə ko dəşe, qətiyyən əyo milli elementon qətiyyən rol, yəni, hənək kardəni. Əlbəttə ki, ım elementon bə mınən tikəy təsir kardən. Çəy əmə iyo vindəmon ki, çeçenon ıştə jimon kardə, əçəvon ısə respublika, əlbəttə ki, heste, ıştə zıvonədə qəp jədən, ıştə adət-ənənəon dəvom kardən, dövlət televizon ımi nişo doydən, yəni ki, bə həmmə uruson ımi nişo doydən, Dağıstanədə həmçinin, məsələn, çımıku həmsin hestin ki, kumukon, ləzgiyon ki, xəbə sədəm çəvonku, çəvon dərson detobə nəvminə sinifi, yəni ki, çoknə lazıme bə səviyyədə. Həni bənə bəmə, çəməku dərsiyon hestin, ancəx əy tədris kardə kəs ni. Məlim zındəni çoknə dərs bıkə. Həmən ki, ısə tolışi zıvoni zınə kəs ni. Peqətəm ki, əgər ısə tədris kardə kəson cıvonə kinon, cıvonə zoon əgər hestinsə, əvon vəbşe tolışi zıvoni zındənin. Və bə məktəb şə əğılon həmçinin zındənin. Yəni, tolışə regionədə tolışi zıvon bənə xarici zıvon təki tədris, əgər bıbusə, bəpe jıqo tədris bıbu. Ancəx, əlbəttə ki, iyo jıqo qılə elementon ni. Az, məsəl üçün, hətta çımı ıştən əğıli kitobonku, haftminə sinifi ədəbiyyatədə az i kərə Rəsul Həmzətov, ım, avari ədəbiyyati. Yəni, Rəsul Həmzətovku har qılə, yəni, ım proqramədə bə odəmi, məsəl üçün, urusən əy handə, umutedə, qeyri-urusən və sairə. Çəmə ədəbiyyatədə əmə kəynə Zulfiqari vindəmon ki, Azərbaycan ədəbiyyatədə? Əmə ədəbiyyatədə kəynə Əhəd Muxtari vindəmon ki, kəynə Tofiq İlhami vindəmon ki? Əlbəttə də, jıqo bə prosesədə tolış bəştə bovə bəkəy, əv jıqo hisob kardə ki, şeiri əncəx tırk nıvışte bəbe, bəzni. Tolış çı zındə ədəbiyyat çiçe? Əv tolış, yəni ki, jıqo fik kardə. Əve əv bəştə hurmət noydəni və ənəninən. Çünki jıqo qılə şərait soxtəşone ki, əmə jıqo zındəmon ki, əmə ağılmən be əzınin. Əlbəttə, Rusiyədə jıqo əmə nımunən vindəmon. Bı nımunə, jıqo просто bı nımunə rık əmə bedəmon tolış. Yəni ıştən piyə-piyə bedəmon, pidəmon ni. Jıqo-jıqo nımunən vindəmon ki, bı zoru urusi cəmiyyətədə urusi zıvon, əmə zındəmon ki, navko lap dəbdəbə zıvononədə qıləy be. Hətta Azərbaycanədə ıştəni elit səviyyə aid kardə odəmon urusi zıvonədə həmişə qəp je, yəni ki, fik doəşone. Ancəx bı urusi cəmiyyətədə ləzgi urusi qəp jədəni dı ləzgi. Avar ıştə zıvonədə qəp jedə. Əv WhatsApp-i status ıştə zıvonədə nıvıştə. Bəy fərqış ni ki, əçəy kohəmron urusin, ya qeyri-urusin, ya tatarin, ya çiçin. Deməli, ım kişvərədə jıqo siyasət ni ki, ə qədə millət ıştəku xəcolət bıkəşin. Çəy kari çəmə ruşnəfəmondən hese, bı navonədə məsələ vote ki, tolışi zıvoni hiç qılə perspektivış ni, əv boçi tədris bəpe bıbu. Vallah, az çiç bıvotım zındənim. Yəni jıqo beşdə ki, ənəndə milləton iyo tikəy axmaqin, iqlə əmə ağılmən beşdəmon. Çeçen axmaqe ki, ıştə zıvonədə tədris, yəni ki, üstünlük doydə. Tatar həmçinin, ləzgi həmçinin. Ləzgi qılə çiç kardə bəzni ki, əmənən çəvonədə bile. Əv ıştəni oqətdə. Əv bəştə ıştəni hurmət noydə. Tınən bəştə ıştəni hurmət noydəni. Yəni ki, urusiyəti bı mənada bəmə, bıvotəm ki, yəni, urusiyət bəmə şəxsən təsir kardəş ni. Əmma çəmə çəş hese, müşahidə hese. Im müşahidə mədəniyyət bəmə komək kardə ki, əmə bəştə hurmət bınəmon. Pidəmon, hurmət bınəmon, ya pidəmoni məcburimon hurmət bınəmon. Yəni, bı mənada i tərəfədə votəm ki, çok ki, əmə milləton, çəmə millətin nümayəndən, yəni ki, hese ki, iyo jimon kardən. Ancəx ki, fərdi xususiyyətomon ki hese, fərdi xususiyyət bəmə imkan dodəni i be, imkan dodəni. Çünki çəmə konkret səbəb çiçe? Tolışi ən yolə bəlo, çəmə strategiyəmon ni, çəmə qılə mövqeyimon ni. Har kəs bəlki, kisə bə İroni ideologiya xidmət kardə, sadəcə tolışe. Kisə, bıvotəm ki, Rusiyədə jimon kardə, Rusiyə pidəşe xidmət bıkəy, əçəy. Yəni, çımınən ıştə fikimon hese har kişvəri həxədə. Ancəx ki, tolışəti dimi umjən karde lazim. Kisə Azərbaycani pidəşe ki, qulluq karde, ə prizmaku nez bedə bə tolışə məsələ. Yəni, az ımi rost hisob kardəm. Kisə ıştə məzhəbi prizmaku nez bedə, vote ki, az filan məzhəbədən, bəpe tınən jıqo bıbuş, məsəl üçün. Yəni, jıqo-jıqo fərdi keyfiyyəton hestin ki, əvon hələ əməni kamil qılə cəmiyyət təki bə forma eğande zındəni, nıvıştəni. Bənə oxonəminci parsi, az jıqo parsim pidə ki, tolışon ibemonon soxtero, icmon soxtero çiç karde lazıme? Bənə maarifləndirmə təki botəmon, çı tolışon dılədə, yəni, jıqonə ibemonon ki, çı bızınım, ıştə qəpi i vırə biyən, ya ıştə təhsili həxon barədə mubarizə bıkən. Jıqo çiyon soxtero çiç karde lazıme? Yəni, i be qorəş, hə? Yəni, i be qorəş çiç bəpe bıkəmon? İ be qorəş har kəs ıştə səpe iminən vırə ko bıkə. Har kəs ıştə səpe ko bıkə. Har qılə, hisob kardəm ki, har qılə fərdiku əçəy xeyzonədə qılə travmaş hese. Be bəzne ki qədəli travma, be bəzne ki tikəyən yol, be bəzne ki lap yol travmaş hese. Tolışədə jıqo qılə problem hese, az ım çımı ıştə müşahidə kardəyon, bəlkəm az səf votəm, az mütləq votdənim, əlbəttə ki. Tolış ıştə xeyzonədə və yaxud ıştə ətrofədə, ıştə cəmiyyətədə sə travman dı co qılə tolışi səpe, jo bızın, ıştə rıki kardə. Yəni ki, az tikəy ım sıxan yol benəşu. Az hejo votəme ki, bəlkə əgər tolışi qılə normal fon bıbu, çəmə səpe ko karde qornə çok qılə sosioloq, çok qılə psixoloq bəpe bıbu ki, bəmə ro nişo bıdəy konkret ki, dı jıqo milləti çoknə ko karde lazıme. Çəmə ve çokə ruşnəfəmon hestin ki, bedə ki, zəmon-zəmon əvonən ve səhvon bədədə. Səhv ejo qılə sıxani anqıle. Yəni ki, dı səhviyən səhv bədə bəmə əbınisə. Yəni ki, qılə elementar sıxan bəmə, çəmə arədə qılə munasibət pozəti, yəni ki, vardə. Çəmə psixologiya səpe ko karde lazıme. Çəmə psixologiya səpe ko karde qornə har fərd bəpe ıştə səpe koy bıkə. Har fərd bəpe cəmiyyətədə ıştəni kamil qılə inson təki his bıkə. Bə səviyyədə boy, və dıştə xeyzoni anqıl, dıştə həmro, dıştə əvlodon i vırədə, bə i nöqtə, bıvotım ki, ome bıznı. Yoxsa az i bəştə ailə təsir karde zındənim. Çiki ısə çiysə tələb kardem tikəy çətine. Be bəzne ki, azən təsir karde zındənim. Im faktoron çımıkən be bəzne. Ancəx az qədə-qədə ko kardəm. Iştə əhd kardə insonon ətrofədə az qədə-qədə ko kardəm. Və dı etapi, dı mərhələ-mərhələ bəvon həqiqəti və yaxud nadırıstə çi nişo doy-doy əvon ıştən vıjni vədə mandedəsə, əvon dəbərəsin ki, əmə, məsələn, rostə roədəmon və yaxud rostə fikrədəmon. Çəmə fikir, bıvotəmon ki, millətçiyəti, ümumiyyətlə, az ıştən millətçiyətiku diyəro qılə insonim, yəni jıqo qılə çi ğəbul kardem pidəmni və ğəbulən əkənim. Çünki az əgər ıştən millətçiyəti bıkəm, jıqo beşedə ki, az bə co milləti bevəc tikəy, bəji tikəy diyə kardəm. Çımı jıqo qılə fikrim ni. Sadəcə mıni ğəbul nıkardə, yəni ki, çəmə milləti səpe ko kardə, əməni lınqi jitono haştə siyasəti bıvotım, ya jıqo qılə plani bıvotım, az ğəbul karde əzınim. Im əy votəni ki, az ıştə milləti konsə millətiku barz hisob kardəm və yaxud çımı duston ancəx çımı milləti numayəndən arədən. Jıqo qılə çi ni. Sadəcə əmə əgər dərəsdəmon ki, çəmə səpe konkret ve yolə ğıvvon, votedəsə ki, konkret ve yolə ğıvvon ko kardə. Əmma əgər ımi dərəsə inson, yəni inənən bəştə milləti hurmət nodənisə, əçəku vicdanədə pay ni. Xıdo bəy vicdani payış doəni. Yəni i be qornə ımnəni bıdə ıştəni dərk karde lazıme. Dıştə xeyzoni ko karde lazıme. Imi dərəse lazıme ki, əgər az ıştə sıxani bəştə xeyzoni rosniye zındənimsə, se co tərəfədə mandə tolışiku təxsi vinde lazım ni. Və ıştə kali psixoloji travmon səpe əmə ko bıkəmon, şəxsi, fərdi. Iştə rıki çı iyəndıku, i bimon vote mənoədə votəmon ımi. Çı hərdən əmə jıqo bızın ki, ıştə şəxsi rıki çı iyəndıku bekardəmon. Çikikusə, bıvotəmon ki, mənfi qılə hal bə əməl oməsə əçə təşkilotədə, əv co qılə təşkiloti qınokor kardə. Ancəx ıştəku səhvi vindəni, məsələn, jıqo qılə problemon hestin. Yəni ki, ıştə səpe ko nıkarde, əks tərəfədə mandə tolışi ittiham karde problemon hestin. Yəni iyəndı ittiham kardeku diyəro bıbəmon. Har kəs çoknə pidəşe, çoknə dastədə zumon hese, jıqoən komək bıkəmon. Əmma ittiham nıkəmon. Çanədə ittiham bıkəmon, əmə bə hiçi ərəsnimon. Yox. Yox. Ve sağ bıbən, ovand kardəm bəşmə ki, çı Əvəsar TV musahibədə iştirakon karde. Bənə oxonəminci qəpi, çiçə votejon pidə bısə, isə sıxan şıməni, çəğınən oroxnım. Əslində, söhbəti şemonədə, yəni qedişatədə, şemonədə az ve ıştə piyəyon votıme, vote bəbe ki, ən çımı ve piyəy əve ki, məsələn, az bənə yo jen təki, zənən təki, tolışə moynə təki, xanım təki çıxış kardəm. Çımı ən ve piyəy əve ki, çəmə jenon tikəy ıştə səpe ko bıkən. De merdon ko ni, de merdon inşallah ki məşğul bə kəson bəben. Ancəx çəmə jenon ıştən bəştə hurmət bınən. Çəmə, məsəl üçün, ətrofədə heste ki, co millətonədə əvon bə odəmi konsə şəxsi keyfiyyəton hurmət noydən, ğeyri-tolışon nəzərdə qətəm. Əvon ıştən çanədə barz bıbun, pidə cəhd kardən ki, məsəl üçün, de odəmi əşnış bıkən və çı odəmiku konsə keyfiyyəti umutun. Yəni şəxsən çımı ətrofədə jıqo ğeyri-tolış heste. Tırkən heste, co millətən heste. Əvon, yəni şəxsi konsə keyfiyyəton, yəni ki, hurmət noydən və de odəmi əşnış karde cəhd kardən. Fik kardən ki, yəni ki, de odəmi tikəy əşnış bıkən çiysə, yəni ki, çəvon həm, əvon, məsəl üçün, dımı həmsohbətədə rohət his kardən. Ancaq tolışə jenonku jıqo keyfiyyət ni. Əvon kiysə ərbobe, tikəy maddi mənada bıvotəm ki, pulışon çoke, hejo pidəşone ki, de jıqo insonon, de jıqo odəmon əşnış bıkən. Kiysə bıvotəm ki, konsə inən, belə, maddiyyəti səpe bardən ki, bəlkə konsə jimon tərzi barz hisob kardən, pidəşone bəvon yaltığəti bıkən, dıdiməti bıkən. Yəni çəmə jenonku ənədə nırəsə keyfiyyətomon heste ki. Əmma mənəvi keyfiyyəton dumo oqətəmon. Çəmə məqsəd ni ki, şəxsiyyətiku çiysə umutəmon. Çəmə məqsəd zahiri, çiç vindəmonsə, bə zahiri meyl kardəmon. Im nıbu diyə, əlbəttə ki, inən omedəmon oqardəmon bə təhsili səviyyə. Çəmə jenon təhsili səviyyə və tərbiyə səviyyə əgər çok bıbu, çımınən ətrofədə bə duston ve əfime ki, çəmə tolışə jenon bıbu. Ğeyri milləton ne, çəmə tolışə jenon bıbu. Əfsus ki, hələ ki ve jıqo tolışə jenomon ni, ancaq qıləyən şoyə xəbə bıdəm ki, bı nezonədə əmə Ruşnə Kinon nomədə qılə qrup soxtəmone. Əyo az ancaq çəmə ruşnə hovon ğəbul kardəm və deştə ruşnə hovon muzakirə kardəm və ve-ve şoy-şo kardəm ki, bə çımı, bıvotəm, daxili aləmi nez bə hovon əyo qırdə bedən, qırdə bən, veyən vey nimon, roste, ancaq ki, bımi ve şo kardəm ki, çəmə həqiqətən jıqo həm mərd, həm səvodin, həm vicdanin, həm ıştə sıxani tərzi zınəy, bı səviyyədə bə hovomon hestin. Yəni bə şımə şoyə xəbənən bıdəm. Necədə bə gərgin, bədbin noti sə karden pidəmni, ım fakte, həqiqəte. Və ve orzu kardəm ki, çəmə jıqo kinon, moynon, nənon, dodon ve bıbun, inşallah. Be Xıdo koməqi. Umu kardəm ki, har ko bə şımə dıli qornə bə sə bərəse. Ovandon.